خورش آلوی اصیل گیلانی. خورش آلو یکی از محبوب‌ترین غذاهای همه گیلانیانه که در مراسم عید و عروسی کنار فسنجان سرو به. جغلان سلام، شیمی جان بلا می سر، من آزی رشتی‌ام، با کانال آشپزی آزی رشتی خوش بمویید. برای تهیهٔ ا خورش آلو نیاز داریم به 2 کیلو پیاز خلالی و نازک خرد شده. اول پیاز قشنگ خلالی و نازک با حوصله خورده کنیم. اجاق جا یک ربع تا 20 دقیقه اجازه دهیم تا پیاز قشنگ نرم به و از خامی در بیه. بعد بهش زردچوبه اضافه کنیم. دوباره واویج دهیم. بعد از چند دقیقه نصف لیوان روغن بهش اضافه کنیم. برای اینکه ان پیاز قشنگ سرخه به و کاراملی در بیه، نیم ساعت تا 40 دقیقه زمان نیاز داریم. باید خیلی با حوصله پیاز سرخه کنیم. برای خورش آلو باید حتماً از پیاز زرد استفاده بکنیم. پیاز قرمز یا سفید مناسب ان خورش آلو نیه. جغلان، لطفاً تا آخر ویدیو مره همراهی بکنید تا چند تا نکتهٔ مهم دربارهٔ سرخ کردن پیاز شمره بگم. لطفاً لایک و کامنت و سابسکرایب شمره فراموش نبه. وقتی پیاز به ان مرحله برسه، به خاطر اینکه قشنگ سرخه به و نسوزه، نصف فنجان آب بهش اضافه کنیم و دوباره اجازه دیم پیاز قشنگ سرخه به. ا کاره دو تا سه بار باید انجام بدیم. موقع سرخ کردن پیاز، ابتدای سرخ کردن بهش نمک نزنیم. نمک باید در مرحلهٔ آخر پیاز سرخ کردن بهش اضافه کنید تا پیاز زمان کمتری برای سرخ کردن ببره. در ا مرحله مرغ 20 دقیقه آب امره جوش بدم و بعد از آب خارج کودم، خکاره روغن داغه کودم، مرغه بنم تا سرخه به. مرغ تنید نمک و زردچوبه بزنید و اجازه بدید که هر دو ور مرغ کاملاً سرخ به. تنید از زعفران هم استفاده بکنید. در ان فاصله که تا مرغ سرخه به، نیاز داریم به 300 گرم آلوی برغان که در نهالستان کرج کشت به. من از آلوی برغان استفاده بوکودم، ولی برای ان خورش آلوی گیلانی از آلوی بخارا هم استفاده کند. آلوی بخارا یکی از بهترین آلوهانه که همه صادراتم داریم. آلوی بخارا در شهرستان نیشابور کشت به. وقتی مرغ ایتا طرف سرخ بوسته، انه اوتا طرفم سرخ کنیم. مرغ سرخ کنیم تا وقتی که بهش آب اضافه کنیم، بافت مرغ از بین نشه. آلوی 20 دقیقه، نیم ساعت زودتر از پخت خیسه کنیم تا شن و ماسه ازش خارج به. بعد آلوی باید حتماً با پیاز واویج بدیم تا آلو وقتی خورش میان شه، له نبه. آلوی 10، 12 دقیقه با پیاز قشنگ واویج دهیم. جغلان، موقع نمک زدن حتماً رعایت بکنید، چون آلو با نمک خشک به، خودش شوری داره. سعی بکنید که نمک خودتان اندازه بکنید تا شیمی خورش شور در نیه. خورش آلو بیشتر شرق گیلان جا پخت به. خود گیلانیان خورش آلوی قیسی هم در کنارش سرخه کند. خورش آلو، جغلان، وقتی مرغه قشنگ سرخه کودید، آلویم با پیاز قشنگ واویج بدهید، ایده قاشق ربم تنید به هم پیاز اضافه کنید، ایزه واویج بدید تا رب گوجه رنگ بازه کنه. اگر هم دوست نداشتید، فقط تنید بهش زعفران بزنید، ولی خورش آلوی اصیل گیلانی رب داره. وقتی مرغ هر دو طرف سرخه بوسه، بهش آب جوشیده اضافه کنیم. یک ربع اجازه دیم تا مرغ بپزه. در ان فاصله رب گوجه به آلو و پیاز هم اضافه کنیم. رب به آلو و پیاز که اضافه کودیم، ایزه واویج دهیم تا رنگ رب گوجه بازه به. شما اگر دوست ندارید، تنید بهش رب گوجه نزنید، اما خورش آلوی اصیل گیلانی رب گوجه داره. در ان مرحله گیلانیان دو تا قاشق شکر هم بهش اضافه کند تا از ترشی آلو یه ذره کم بو ملس ببه. اما شرق گیلان بهش دو سه قاشق آب نارنج اضافه کند. وقتی آلو و پیاز و رب با همدیگر واویج بخورده و مواد به خورد همدیگر بوشو، در یک ربع، 20 دقیقهٔ آخر پخت مرغ به مرغ اضافه کنیم تا قشنگ مرغ و آلو به خورد همدیگر بشد و قشنگ امی خورش روغن تاوده. جغلان، اجازه بدید با شعلهٔ کم تا قشنگ آلو بپزه، خورش روغن توده. شما تنید ایتا فسنجن خوشمزه هم شیمی مهمانیان جا چکونید و ا خورشه در کنار فسنجان با برنج سرو بکنید. اونه دره بنید، یه 20 دقیقه ده زمان بدید تا خورش آلوی اصیل گیلانی جا دکفه.